Te te vinassantu asesato, icchitaṃ patthitaṃ cāpi khippameva samijjhatu. Dīghañca hotu me āyu saṃsāre sabbajātisu. Anāgate Metteyyasatthuno dassanaṃ varaṃ, saveyyākaraṇaṃ laddho nibbānaṃ pāpuṇi sahanti. Sādhu, sādhu, sādhu. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Pūrentu cittasaṅkappā cando pannaraso yathā. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ sabbameva samijjhatu. Pūrentu cittasaṅkappā maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbasokarogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyu ārogyasampatti saggasampattimeva ca, atha nibbānasampatti iminā te samijjhatūti. Sādhu, sādhu, sādhu. Okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Dutiyampi okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Āma bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampannaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Sādhu, sādhu, sādhu. শেষে সংঘদান, অষ্টপরিষ্কার, হাজার বাতি, কল্পতরু, শ্রবণাবৃত্তি তিনবার। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 আগে সংঘদান আর অষ্টপরিষ্কার দান করা হইল। Mayaṃ bhante, mayaṃ bhante, saṅgho, saṅgho, imaṃ, imaṃ, bhikkhaṃ, bhikkhaṃ, saparikkhāraṃ, saparikkhāraṃ, saha, saha, aṭṭhaparikkhāraṃ, aṭṭhaparikkhāraṃ, anuttaraṃ, anuttaraṃ, puññakkhettaṃ, puññakkhettaṃ, bhikkhusaṅghassa, bhikkhusaṅghassa, dānaṃ, dānaṃ, dema, dema, pūjema, pūjema. Dutiyampi, dutiyampi, mayaṃ bhante, mayaṃ bhante, saṅgho, saṅgho, imaṃ, imaṃ, bhikkhaṃ, bhikkhaṃ, saparikkhāraṃ, saparikkhāraṃ, saha, saha, aṭṭhaparikkhāraṃ, aṭṭhaparikkhāraṃ, anuttaraṃ, anuttaraṃ, puññakkhettaṃ, puññakkhettaṃ, bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāradānānubhāvena anāgate ehibhikkhubhāvāya paccayo hotu. Mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodhasamāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassapadīpena buddhaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemi. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodhasamāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassapadīpena buddhaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemi. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodhasamāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassapadīpena buddhaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemi. কল্পতরু। Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ sabbalābhaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ sabbalābhaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ sabbalābhaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu. উপস্থিত ভিক্ষু সংঘ, প্রার্থনা